Apwoyo atek tutwal, man obedo Lango News Channel, nya abedo Dennis Ongora. Kite me kare ducu okelliwu lok a mako bedo i ot i Lango News Channel, ame kare i kare okelliwu adira ame tye kede ngec tutwal i kom kop me bedo i ot, man D L Okello. Tin-ni obino neno kop i kom lakere kede kop ame oguro en kop me lakere-nu eno. An tin ata amito apeny adwoŋ D L, ŋo omio dako myero lakere? Kede ŋo omio ka dako tye alakere, okette cware doŋ oto oko, nyo cware pe pi tyen kop moro, nyo doŋ jo opokere doŋ oko atwal-li? Ŋo omio dako myero lakere? Kede ŋo omio jo dok loko iye atek ateka? Kede ŋo a myero jo tim ka dako moro-ni tye amito lakere? Man apeny ame tin-ni D L Okello bino gamo eno. Apwoyo atek tutwal, D L, ajoli. Apwoyo atek jo ame maro nywako kedwa i Lango News Channel i kite me kare ducu. An abedo adwoŋ Lango D L Okello. Alubere kede peny ame yin Dennis ipenyo, man obedo gin ame tye atimere i kabedo apapat. Pol a kare dano cunye winyo me bedo kede awottere, acalo Acwec daŋ oyubo ni dako kede co myero obed, ote cako gini kwo. Ento i yie kannono, lwoŋo Acwec bedo tye, daŋ i yore apapat, mogo acalo adwoggi me two, mogo nwoŋo daŋ oneko dano tetek, mogo acalo adwoggi me can i dye gudo, jami me kwanyo dano tye papat. Ame ka doŋ okwanyo dano oko, weko dano-nu kakannoro atek. Aman alubere kede apenyi, ipenyo ni, piŋo omio ka doŋ ico oto oko, dako te dok ye wot lakere? Dok ipenyo ni, piŋo omio ka doŋ oya ni ewot lakere, jo dok loko iye tutwal? Man tye pi tyen kop apol apola. Amito ni koŋ acak ŋo omio dano kwanyo kare, te tamo ni dok elakere. Dano dako. Dano, in ineno tye ni Muno kobo ni nobody is a log without feelings. En rik okwanyo kare me bedo kede awottere-ni, miti me kom tye ame Obaŋa oketo aketa i kom mon. A daŋ rik ociko acika ni ibino remo i nywal, ento miti i kom cwari pe bino rwenyo. Daŋ amito kelo i ŋec a jo ni, en a wan otye ni, myero oniaŋ wunu ni miti ca bedo atye, ento en miti ni myero onwoŋ agam. Man obedo tyen kop acel ame mio dano ya dok te wot olakere. Ento tye ojeŋere i kom jami apol. Me akwokwoŋ, mwaka ame oweki kede yin i dako-ni, iromo nwoŋo ni cwari-ni oto oko, te weki yin i dano ame mwakani pwod tidi atek ateka. I kom tidi a mwakani-ni, anaka oweki atin pe, anaka oweki kede atin acel, anaka oweki itye i mwaka 20, 25, 19, 23. Kodi mwaka-ni remo pwod lyet. Dano, in ineno bedo tye ni wan co, dul komwa ducu wan oromo gwenyo. Ento mon tye dul komgi acel ame ogwenyegi agwenya, ka ce ayilo. Ame man bedo daŋ dwe i dwe. Dako beo i gin ame olwoŋo ni heat. Doŋ, ka obeo iye tap, myero onwoŋ agam. Dako-ni bedo ame tye arem arema, tye acone acona, tye abeo i atema atema atek, ka ce awottere pe. Man, apwod pe ru wan oya ero ŋolo kop, ka dako moro cware oto, te ya cako wot me kwoyo kwo kede ŋat okene, mwaka ame oweko kede tye kede ciŋ adwoŋ tutwal me miyo en wot lakere nyo pe. Imato doŋ mwaka mere owot apor, miti mere daŋ doŋ orweny oko. Alokaloka me kome daŋ doŋ pe timere. Nyuto ni kero mere daŋ doŋ odok cen. Man doŋ en bedo gire oko. Ento man a pwod yot-ti, en pwod yelle me nwoŋo awottere. Doŋ kadi wan oŋolo wunu kop i kom jo ni, a, cware oto dok olakere ŋat okene, tutwalere wok jo ame okwanyo lim me nyomo dano. Gin a doŋ oloko tutwal. Daŋ doŋ tamo ni ka in cwari oto, in doŋ ibed kannono, in doŋ ibed daŋ pe ikel ŋattoro. Onyo in doŋ iya ilakere kede amuni moro. Ento amuni-ni, koŋ opore kedi, cege pe, wie rwatte i wii. Mwakani kede mere obedo ŋo? Tye ni ŋo? Te nwoŋo jo tye abedo kako dano-ni akaka. Man gin a jo myero oŋe. Doŋ mwaka ame oweko kede dako pire tek tutwal. A kadi yin ikwaro, kadi yin itato, kadi bedo amue, kadi bedo adwoŋ atekere, a pwod pe ru iya ero ŋolle dako moro-nu kop, koŋ iniaŋ ni oweko dako-nu i mwaka adi? Doŋ mwaka-nu ŋo ame tye okemo? Miti tye malo, iya miti pe. Man me acel. Me aryo, obedo mwaka itino ame oweki kede. Pol a kare, ka doŋ ico oto, te weko dako kede itino ame mwakagi doŋ odoŋo, kodi dako-nu bedo woro itino-nu. Kadi miti mere tye, romo bedo adada nwoŋo gire pe olakere, romo diyo cunye nyo nwoŋo agammere moro i wi ali. Pien nwoŋo tye aworo mwaka itino, eromo bedo dyere oko, onyo dada ebedo dyere, wode oromo anyoma, oromo nyom oko, pien i yo ŋe cen, ka en eya ewot oko, ŋio ni anyim itino mere-ni pe abedo aber. Ŋattoro en abicamo lim itino-ni, ci wode abicako i ka kwene, ka eweko wode i dye okalo kan okene. Doŋ itino ditogi i mwakagi tye kede ciŋ adwoŋ tutwal me miyo dano lakere. Iromo nwoŋo moro te kobo ni, "An doŋ pe aromo wot, pien owekara doŋ kede itino abiro, itino abic, an acako i ka kwene? Itino-ni aketo kwene? Ka awot kuca, dano dok awot cako nywal kede tit." Pien pe tye ico moro ame ibino nwoŋo kadi inywalo itino 10, te tamo ibed kede dok en pe enywal. En amito mere. Nwoŋo dok awot cakke tit kodi dako-nu doŋ woro itino. Daŋ pi woro itino en omio en pe te wot teŋe. Ento miti mere daŋ nwoŋo tye. Mwaka itino-ni pire tek, kede wel itino daŋ pire tek. Gin okene ada doki konyo atek tutwal me miyo dano lakere onyo pe, jami ame ato oweko. Amito kelo i ŋec a lwak ni, tye jo okene ame to te weko udi, te weko lobo, te weko poto yen, te weko dok, te weko toki, te weko pikipiki, konyo me miyo dako-nu bedo kano. Ento dako ame dano oto, pe oweke ginnoro, oweke i ot apaŋa, a yot oculo peko peko, lobo moro daŋ pe, ottoro daŋ pe, gweno moro daŋ pe, dyelloro daŋ pe, gweno moro daŋ pe, in icako yimo bal i wi dako-nu eno. En acakke akwene? Nyuto ni myero onwoŋ dano moro me konye kodi yec a en tye iye-nu. Doŋ yin icalo kwaro, in acalo amu, in acalo tato, in acalo atela me atekere moro-nu, a pwod pe icimo waŋ dako-nu, ni pien oya owoto oko, owoto olakere. Ka oweko peko peko, en peko-nu en akwanye, te miye bunyo wot. Ento ŋat ame oweko kede jami, oweki kede udi ame irao cene-ni, ikwo kede, iculo i kwan, oweki kede poti, oweki kede dok, oweki kede otoki, oweki kede pikipiki. In doŋ ibedo kan igwoko jami-nu. Doŋ wun co daŋ aboŋo cako omo kopporo yim i kom mon, pe ni atye adworo mon adwora. Ento myero koŋ inen ni dako-ni tye akwo niŋo, oweke ŋo, gwoko koni, "Iŋoni, iŋoni, iŋoni," a pe oweke ginnoro. Kara gin a yot en tye kede obedo ico, dok oto oko. Abedo kan me ŋo? Ti nen, ico oto i jami ducu i kome, pe oweke ginnoro. In ibedo bedo kano me ŋo? Neno, man gin acel a dok myero wan onen. Doŋ yele tek ka imito ni cegi bed gwok wi lyeli, gwok jami. Jami bed tye, en jami-nu otwe, pien nwoŋo daŋ oyiko lyeli i nyim ot kannono. Jami tye. Kadi kobbe mito cato, jo okene cato wi lyel ŋadi, pe larre, lewic mako. Bedo kanno, rego wi lyeli. Ka gin pe weko dok eparo. Ka ginnoro pe, pe larre, pe larre. Itye neno mom? Man gin ame myero wan oŋe. Eka, gin okene a dok bedo kede ciŋ me miyo dano lakere nyo pe. Kit ame otero kede dano-nu i dye okalo. Wat ame tye kannono. Tye paco okene a yin ito ba atin, ote bicako yako jami i komi. Ito ba atin, ote cako ryemi i ot. Ito ba atin, ote cako neno ni en a doŋ cware oto ni tap. Ote cako da yuyo itino teŋe, cako da mayo jami i komi, ote cako da ŋalli, ote cako yeti, cako cayi pi mito jami-ni. In itamo ni dako-ni myero obedi? Pe tio, pe tio. Ineno? Kit ame oteri kede kanno pire tek tutwal i yoŋe to acwari. Tye i cawa okene, ka yin doŋ ito oko yin ico, kwaro kede tato-nu te koni man doŋ rom i nyarwa. Ote konyo dako-ni culo kwan, konyo dako-nu ka gin otye daŋ owoto opuro i poto, konye neno ni ot a yot pe otum daŋ konye tyeko, konye i jami apapat, mio dako-nu obedo. Ento yin, pien ibedo kwaro, pien ibedo amu, omini oto, wodi oto, eka yin ite bedo tero ci wodi arac, ada pe romme bedo. Ka dako-nu oya owoto ero ocako kwoyo kwo mere, oya owoto opaŋo ot kannoro, okobo oko kede itino mere, ocako tiyo biacara mere moro, ocako tiyo gin a yot pe tiyo, en daŋ tye aleŋo gin mere moro me monyo kwo, oya oko i dye okalo oweko wi lyel cware oko. Ciŋwu, timwu, kopwu, tamwu, yakwu, ayelawu, nwoŋo tye kede ciŋ atut i miyo ya. Dok ka yin imito ni amuni bedi, ci wodi bedi, gin a yin iti ka wodi oto, gwok aber. Abedo, abedo kom. Daŋ abedo ame cwiny okwe, te pito itino mere, te gwoko wi lyel wodi, te kwoyo kwo aber. Doŋ pe iŋoŋolo kop. Ka ineno wunu dako moro oya ocako kwoyo kwo mere, koŋ inen ni iyoŋe to acware kwo aŋo en ober iye i dye okalo kannono. So, lake gire, kadi dano myero oyer ŋat lake gire. Dano myero oyer. Pe ka amue keken. Aa, pe, amue okene tu yore pe. Pien anok doŋ a yot kwo i ciŋi dok kannono. Yin cwari yot pe mato koŋo, mo imato koŋo te nyoŋo te lac i boŋo. In ite bedo cakke keken me cakke akwene. Neno? Pien coc okone amiyi en opore piri. En ario opore piri, oto oko. Ento ka icako iyanyi i dye okalo kano en odoko. Mano doŋ kop a rik gire tye con, pien jo rik paro pi lim kede gwok itino-ni. Ento man cik daŋ oye ni in iromo lakere kede ŋattoro kene. Koŋ imi apor. Iburayim, cege Cara obino to. Te lako Ketula, nywalo dok awobe abicel okene. Neno koŋ dok. Te doŋ nywalo awobe okene. Jo apol tamo ni Iburayim tye ka nwoyo awobe aryo. Neno? Icmael kede Icaka. Ento pe, obino nywalo dok awobe okene. Ŋa oloko iye? Neno Obaŋa ame okobo ni in ibibedo kwaro. Oŋeo aŋea ni ka cegi-ni oto, yin pwod imedde nywal. Pien ka okoni ikwayi myero obed apol, ikwayi-ni aya ikwene? Ento dyere, ka apenyi koŋ ni, ka dako mo ni en cware oto oko, gire, ok, pe tye cikkoro ame ŋo? I koketi me lobo, pe tye cikkoro ame geŋo dako yero ŋat ame en myero elake kede ka cware doŋ oto. Ka dako-ni tye myero onwoŋ ŋat okene, ento kit ame yin itye kobo kede, cware oweke jami duc, otino doŋ tye adoŋo, pe tye amito ya i kano. Mano doŋ bedo niŋo? En doŋ omio otim ŋo? Pe tye amito ya, amwoe mere moro pe tye, daŋ ame tye aber opore pire. Ento tye amito daŋ gi lakere. Kop tye aman. Onyoni ni jami a rik olide atekateka ca doŋ pe. Rik ka dano oto, alako i caa moro nen oko. Ineno kite en tye abolle kede, kede kite a dako agamo kede. Ka otiŋo dullere moro obolo, ka abolo mio tanne, ka winyo dako koni, "Ma, gwokere kur dok twomi kede wop yo mini." Iŋeo aŋea, en dano a kome mit woko, dado jo te weke yo. Ento tye mogo ayot, ka dano oto, jo me atekere bedo piny te kono yin. Onyo ci wodwa aneno moro tye, amwoyoni ni nyo itammi moro ogeŋi doggola, onyo itammi moro cokki ogwaŋ agwaŋa i kane, nyo ogeri i wi ot, leb okobo kede ennono. Ka ogamo i pii waŋ, ote kono ni pe, wek koŋ kok cware. Ento mogo daŋ rik kobo ni an atamo abed wan i ŋadi. Ento en a nwoŋo atimo ni, mon nyeke nwoŋo yigi kec ata. Pien ka oyero cwari, nwoŋo tin kadi yot itye i coo keni, inwoŋo nyeki oko. Pe dera okwero. Pe dera okwero. Ento yin ico kode. No, oyera be yin pe iye. I kare a rik ca ineno dado dano ayero ne, nwoŋo daŋ oŋiyo gigi mogo, nwoŋo daŋ oneno alama mogo. Ee, rik kom bedo kito. Pien boŋo ato rik jo kwero icola. Ka omini oto, in iromo kwanyo boŋo mere in ite ruko. Ŋat a doŋ tye aruko i tek cunywu, daŋ jo ŋeo oko. Itye neno? Daŋ en aman onyoni doŋ ocoko boŋŋe a ot yikki dano nono ducu ni, rik pe, koni man wan daŋ okwero icola, man daŋ okwero icola. Inwoŋo boŋo ni tye i kom ŋattoro ca, moro ca tye i kom ŋattoro ca, moro, jo kwero icola. Doŋ en dano ame alako ni, ineno en doŋ oculle i cut aber tutwal, en loni en. Ento mano loko pire kene ba wal caka nyac. Doŋ man obedo gin ame ka lubere kede apeny a yin ipenyo, ka dako-ni tye amito lakere, ŋattere pe amito ya i kano-nu. I kare a rik ca onwoŋo olide twal, ento man doŋ yot. Atekere kede jo i kano koŋ neno ŋa-nu. Neno koŋ ŋa-nu. En lonno eno pe abino ka i cem, te kadi lonno tye responsible ba? Dano man oero bino ka lonno kome en atye aculo itino i kwan. Ineno koŋ, ot eno daŋ lonno oyubo wie oko. Amano omio kwo a dako onwoŋo dok yot. Kadi pe obedo dano matek. Kadi pe obedo dano matekere, ite bedo doŋ kano, yin aye ite bedo kano. Ento ka ibino icako kwoyo kwo ata, jo poŋo lyeto, ote miyo wun ducu iya oko i kano. Ento ba bene bo obulu bulu ame mon okene tye coggi to, te yenyo bulu mo ame tudak. Iŋeo man doŋ doggola doŋ jo oweko ata, pien ŋat doŋ ŋale i gi mere. Yeah. Cik doŋ te yeye. Doŋ wan doŋ okwao gin mon ni, ka in inwoŋo ŋattoro, pe doŋ inwoŋ ŋattoro ame abino en pi kop acel-li keken, te bino ka i cem. Nwoŋ ŋat ame mio anyimi daŋ bed atye. Kodi icak i doggola kan, icak ka wer, wer okene daŋ romo nwoŋo tye i lak dyekal kan, wer obedo maber. Peke doŋ atye. Dano ame yin ibedo kede karacel, nwoŋo ineno goro mere apol, a pe me tuko tuko. Mio nene mio apor ka doŋ onwoŋo ni yot akwo i ciŋi. I goro mere ducu daŋ doŋ iŋeo. Eka anok kwowu me mon nyek yot, amara moro dok pe. Aya, amano i caa-ni, icako ero tubere kede nyeki. Ame yot, pe inywako kede i coo. Ento obedo ciŋ amuni, ento aman doŋ obedo nyeki me nywako kedi, cunye cako tur. Neno, man obedo gin ame tye atimere doŋ. Lwak yabbi doggola koŋ oneno daŋ dito itino nono. In loni pe oneno pien anyira tye i pol kano, amito bicamo. Abikonyowa culo kwan, akonyowa pur. En eno. Doŋ omio anena koni pire tek tutwal me neno jami ame dano-nu oto oweko. Konyo tutwal kede kit ame oteri kede. Doŋ ka in itero ci wodi aber, nge ni ci wodi-nu abedo. Dyal, ba kodi alake man ame yin gire iyenyo dano atidi atekateka-ni. Bulu daŋ koŋ myero koŋ nen kodi kikano eno. Omio jo pwodo awobi moro kom kan i taun kan. En owoto i imat ca olake. En gire te bedo kunnu. Man ame yin en itye ikobo ni mito ka nudu dano wot ka i cem-mi. En te bedo pwodo imat ca. Imat te kobo ni yin ibedo pwoda ni, an abe ya warre pwodi ba. Laa pe oŋeo ni jo romo pwode. Aman i diko con, bul yam obedo ŋo? Bul ame obedo owobe imat-ti en te dilo oko con i diko, te goyo kodi, te woto laa i kore nono, te miyo laa buto piny. Te kobo ni wan oweko kare ride me miyo imat-ti en bedo i kwo ma yoyot. In dok ibino kan me pwodo, ibimiyo imat-ti en kwo atek, te cako penye ni, "Cammi kan in iwilo?" "Pe." "Ot yin ibuto iye ni yin igero?" "Pe." "Bille mac kede pii yin aye iculo?" "Pe." Te koni acob but piny. Te nyono lo. So, alako myero obed awor. Pien ka in pe inyuto woro, oryemi oko. Ineno, jo a wot i lako apol mogo rik idwogo doŋ i pil. Idwogo ame irwako pur witeni i wi lut. Itye doŋ iwot kede, pien icuŋ i doggola oyuyi ayua. Daŋ ka oyuyu boŋoni a doŋ obwoye mere. Daŋ mito jo nen. Pe ryem a jo pe, ryem a jo tye. Me nyuto ni in doŋ iya oko i kanono. So, mano gin okene ame myero wan onen atut. Aya, apat i kite ame oteri kede, gin okene dok a pire tek obedo lworo i kom Obaŋa. Tye i cawa okene ka inwoŋo dano ame odonyo atut i lworo Obaŋa, ka cware oto, en koni pe, meno rik omia doŋ en. Bedo ko. Bedo ko. Pien nwoŋo i kare okene i tutte me bedo i Obaŋa-ni, onwoŋo owoto abor tutwal, omio tic i kanica tye i rwom. Ka oket koŋ ni obedo cik akwat. Kadi oto oweko tidi, en doŋ abedo. Pien alworo kop a jo. Aya, anok doŋ ekwakwato rwom amalo. En okene dok obedo rwom ame inwoŋo i kanica-ni ene, inyomo dok iwoto abobor i cobo nyom acil. Ikoni man doŋ acakke ka kwene? Nwoŋo doŋ ocako tek tek Nwoŋo doŋ ocako tek tek koro. Aya, ite nwoŋo ni nyiŋ loca en a rik oketo i komi. Neno koŋ. En oketo i komi, daŋ en oŋeyi kede. Nu twon nyiŋ lono tye apek, ba kodi nyiŋ nyo Oŋora ni, nyo Okelo tye i wi. Kwanyo do leyo kede Opio moro ca pe do olare, pe do olare. Tek koro do. Neno. Doŋ, man mio pe bedo yot. Neno. Bara an koŋ amio por. An ame olikona nyiŋe Teddy. Aya. Family, Okelo kede Teddy. Kel Teddy. Kel Teddy family. Gin ducu wan obedo i Kel Teddy Holdings. Aman, yin doŋ ite birwakere iye. En a doŋ yot olwodi Teddy Okelo, Teddy Okelo, me Kel Teddy. Man in koŋ icake ka kwene? Mo doŋ iyelle me miyo nyiŋi donyo, donyo da, bedo atek kara. Bedo tek. Doŋ rwom me wot atut ame dano owoto kede i tiyo jami okene i yore me woro Obaŋa, mio i caa moro dano nwoŋo kobo ni pe, "An doŋ abedo. An doŋ abedo. Pe doŋ alolle." Ineno mo? Man obedo gin okene. A doŋ, ka ineno ŋat-ni pe tye iye lakere, onyo ŋat-ni tye iye lakere, kodi iŋi jami okene. Tye jo ame ticgi daŋ bedo me yako niye a jo, ento man onwoŋo pe tye kakare. Neno mo? En okene ame mio dok dano lakere, kwene ame oweko iye. Tye co ame to te weki i ot apaŋa. Ot apaŋa-ni nwoŋo daŋ obwoye bwoye moro. A daŋ omito yuyo jami-ni ayuya oko. Oto pe oweke kede ginnoro. Mogo nwoŋo oto, ka oket koŋ in ibedo laŋa ame itye kan. Ento lon ame onyomi-ni, onyomi naka te oruko giri. Te to, te weki aboŋo gin oyero tye i ot apaŋa. Kan a doŋ icakke iye pe, te nwoŋo ni agam mere doŋ tye atye dok adwogo oko cen. Ento jo a daŋ okok ki pe obedo i wi lyel wodwa. En omyero bed regi. Ento yo tuŋ a lonigi daŋ pe, pien i kare okene loni yot tye akwoyo kwo mere moro, bor abora i paco. Tye i kom jo okene ame daŋ ya, pien te cako kwoyo kwo mere nyo otubere oko i jo i paco. Eka pe doŋ ayeyi me noko tuŋgi cok, kodi jo-no tye. In iya i tuŋwa inaka bedo kede jo, ento loni obedo gena agena, daŋ gegere agera te miyo in doŋ cako kwo ba en. Amano en te bedo ape. Aya, kop doŋ eno. Myero doŋ in imo ka cako. Nyuto ni ka ŋattoro obino i kwoni, in iyabo dogolani oko. Jo te lok. Dako ca doŋ oga aga i Rukungiri kuca. Obino menye me i wi lyel cware, ento en paco ame akobo ni kan obino oyiko iye cware ni, oyiko tuŋ amu mere. Oyiko tuŋ akwaro mere, poto mere pe, ode pe, dero mere pe, Yuda pe bedo aber i jo. Ibedo? Pe bedde. Doŋ kan a in ito iweko cegi iye, pire tek tutwal. En omio wan okwao ni, kadi wan owuwota wunu teŋe otiyo gini, ogero wat aber kede jo, eka omio paco bed tye. Ame mio kadi tic oballe i teŋe, dako-ni dwogo, te kobo ni, "An doŋ abedo i wi lyel cwara." Pien in en doŋ tye opito, gin arom man doŋ en tye kiti, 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 kiti. Man pire tek tutwal, ame lwak myero oniaŋ atut. Neno. Gin okene obedo kite me pite. Jo ineno tye ni jo pite papat. Tye i cawa okene romo nwoŋo ni i kare ame cwar dako-ni ato, yot tye gigi mogo ame dako-ni romo tiyo. Onyo dako-ni onwoŋo obedo atic, en tiyo Kampala. Ento cware oto, oyiko kan, i bor piny. Doŋ adwoggi me moyo kite me pite te miyo en bedo bedo doŋ teŋe kuca. Ada doŋ okwaro te bedo lok iye, nwoŋo atamo ni kono en odwogo doŋ obedo kan i wi lyel cware. Eka en i ka tic ca, kite daŋ i kare okene en pwod yot, pien dano ame tio daŋ doŋ nwoŋo pwod yoyot, twero nwoŋo awottere moro doŋ cako dok kwo kede. Man jo te ŋolo kop. Doŋ moyo pitte. Ineno kadi oyoo, en ineno tye ni, oyoo ineno to i ciŋ puc. Wan okobo carokop ni, oyoo kadi tidi kadi dwoŋ ducu bedo cem a puc. Ento puc mako kun jeŋere, lubo kit a en obeo kede, kit a en tye amoyo kede cem, mogo daŋ bedo i kec kom, mogo daŋ nwoŋo puc oroko aroka. Doŋ lakere daŋ tye kittu. Dako, kadi en atidi, kadi en adwoŋ, pwod oromo mito oko. Ento gin ame mio omito en an doŋ acano, nyo acano ni, lubo kit a en obeo kede, kit a en onwoŋo tye amoyo kede doge ni emito cem, kit ame gupu mere en tye kede, kede mogo daŋ owot oroko aroka, inwoŋo dako-no koŋ obedo mot, ŋadi man obino oko. Te miye me bedo acok kede, iŋeo puc ka mito mako oyoo, naka caba tyene, in pe iwinyo kadi onyono oboke. Te agede nu tye acel wek make, tap te cako ŋur, ŋur, doŋ. Neno. Doŋ en i ennono, moyo pitte tye i akina jami apol me mio dano romo lakere. Ka kite me pitte mere pe, romo nwoŋo ŋat a daŋ doŋ ipita. Neno, in doŋ iwilo aboŋo, in doŋ itimo aŋo, itimo aŋo, te lakere gire oko. Pien, doŋ en amoyo kwo, kara romo nwoŋo i kwene. Calo nen akobo ba miti me kom, in ikwaro itye ipenyo apenya, weko ci wodi tidi. In pe iromo bedo cwar ci wodi. In itye iya, itye idonyo i ot, wun imato. En daŋ tye abedo kannono. Amanni, alokaloka me kome bedo tye. Dako-no nwoŋo bedo rem arema. Neno. Anok, onwoŋo doŋ inywalo anyira keken, awobi ryo tye acel, laa oto oko. Anyira-ni pe romo lako waigi. Man obedo gin ame myero wan oniaŋ. Doŋ an atye akwayo jowa ni, ka ce imito ni ci wodi bedi, bed kede aber. Ka imito ni cegi gwok wi lyeli, yelle ket jami piny. Ka ce ineno ŋattoro okwanyo kare, tye acako kwoyo kwo moro, peko dio gin awe. Peko dio gin awe. Aya Iburayim kodi mwaka mere ca doŋ owoto olako, Ketula doŋ olako, ŋoŋogi, pe lare. Ame nyuto ni i dyel. Kite alube kede poison a in iboco caro piny kano, nyuto ni geŋo dano i lakere doŋ pe obedo gin ayot. Pe obedo gin ayot. Pien koŋ me acel, ikobo, mio gin tam ni jo oket ginnoro piny ka mito dako obedi, muzee onyo okwaro ame tye paco kano oter dako aber, ka mito dako obedi. Aya, tim meno keni in ikobo kano ni mono tim mano keni me ngo? Mujee pe romo miyo, kwaro pe romo miyo. So, nyuto ni yin pe romo gengo naka. Tye kiti. Ngat a yin iweko me lakere. Oromo to, co-nu oto oweko dako tidi. Ento dako-nu, ka otye atero aber, dako-nu ka otye amiyo cunye pye, pe otye ayelo, dok owekke jami, dok otye akonye kede yec, dako-nu dang romo bedo oko. Romo kanyere bedo oko. Romo kanyere te bedo oko. Ento mon ba, DL. Neno. An gin ame aneno, dwong a co-nu kom tamo ni, ka en dong pe, nwongo myero dako mere pe lakere. Lonyo obino kome ni ka en onwongo lonynyoro, but ka but tere, ebino gweyo iye, egweyo iye i lare na. Jo obino penyo Yecu Kricito ni, "Man ka dako moro oto, ngat olako dok olako, i kare me cer obedo me anga?" Kare-no kop dako i co pe. Jami dong gik i lobo kan. Ka yin dong ito iweko i jo, rom aroma en yin inwongo dako-nu anaka ilako alaka, ingeyo jo adi omito? Jo omito weko, yin dong ite nwongo ite bedo iye. So, yin iwek i jo, jo ogoo wer kwany tyeni iwek yo gini, so dong yin pe itwero, yin dong ito oko. Ame nyuto ni ka yin pe imito ni ngatoro lak dako-ni, yin dong kong pe ito dong. Ame dano pe twero, ame dano pe. Peko dong tye. Kwo kwo aber. Tye kwo okene, in ikwo aber. Ite to weko cegi dang dong oti ame mio ngat a lako pe. Aa, pe dong. Pien nwongo itye gwoko gin icamo, kodi kwo itye kwoyo, pe itye tugo lweny, kadi ngwec opiki, ngwec omot, pe ibedo rimo piny i dyewor, pe dok iya iwoto i cot okene oko ote goyi kunu ite nwongo two ingo gini ni. Ka ikwo kwo aber, mio dang kadi kare in ito ca dako-nu nwongo dang dong pe romo alaka. Pe dang dong bedo, pien i kare okene kwere acalo dako dang dong pe neno. Aa aa. Ento mon gi-nu mito ni coggi lakere, nwong dako moro gwoko otino mere. Mano ka dong dako pe, paro ni etino mere myero ogwok gire. Mon dok pe nyeko atek tutwal bala co. Neno. Pien kodi nyeko i kom co-ni dang gire bedo ni jengere i kom kop a jo. Winyo ka dok ni ka ngat omito cege romo miti, a yin dong itiyo cwara kit omito dano, aa! Kemo te maka rac. Kede dano oparo lim a yin itero kuno kede jami okene. Ya, dong kop enono. Dong an akwayo ni lwak, pe otero kop i tuku tuku. Kop pi myero okonywa wunu. Pe ocici i mur wang, pe dang atye adworo gin mon. Ento ka wan otio gin omyero wan oti, onge ni dano kom obedo dano, dano dang goro. Dano dang mito akonya. Opwoyo atek tutwal, DL. Opwoyo. Ame dong nyuto ni jo ame tye oko, pacci ame tye oko kaneno, ka dako moro tye amito lakere, myero dang jo romo bedo piny ote neno yore ango ame en romo lake kede aber, ame pe romo miyo paco a lono dong to oko, nyo nying lono dong rweny oko atwal atwala? An kara kono amuna moro bin te kobba ni, an ineno atye ni ba. Atye dang anwongo peko kede kede, anwongo ngat onwongo tye ka mito gwokere keda. Akonye me neno dano-no, kopporo pe, bed kede. Ee, bed kede. Akobi ni kong ikella dano-no alok kede. Ate kobi amanni, in ingeo dako-ni tye kiti kiti, yecere tye kiti kiti. Bino-ni ni myero bed kiti, bed me kuc pacowa ni. Ojoli. An pe agengo. You know, nobody is a log without feelings. You know. Opwoyi atek tutwal, DL. Apwoyo. Opwoyo atek. Opwoyo atek tutwal man obedo Lango News Channel. Opwoyi me bedo kedwa i program man. Opwoyi me subscribing. Wel jo tye amedde atek tutwal i Lango News Channel. Dang pwod wan omedde kede kelliwu jami abeco apol tutwal. Obanga miiwu gum. Thank you for watching Lango News Channel. Please subscribe for more updates.